Shalom, salama' melambi', salama' sitammu ullendui renungan harian Toraya, allo Senin tanggala' 9, bulan 9, taun 2024. Siulu' sola nasang, la tarangi, la tanannung tu kadanna Puang Matua. Maikomi sola nasang anta palaku pa'tunduan langngan Puang Matua, ta massambayang. O Puang, Ambe' mamase lan suruga, kurre sumanga', o Puang, kipakendek mati' kalemi lan te melambi' totemo, belanna kikanassaimo kumua mintu'na pa'kamase, mintu'na kamatotoran lu dio nasang mai kalemi, o Puang. Iamoto ki ma'kurre sumanga' lan te melambi' totemo. Tontong bangkan la napakilala tu kadammi. Belanna iate kadammi la kipake tuo, la kipake ullolangi te lino. Iamoto Puang, la kibasa tu sangtan kada lan mai sura' madatummi. Sisolammokan anta'kan, o Puang, Penaa Masallo', denno upa' inea te kadammi masero tama talinga duangki, masero tama tangnga'ki, o Puang, angki pakei tuo lan te lino. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, sadiamokan la umbasai sia la umperangi tu kadammi, lan sanganna Puangki Puang Yesu. Siulu' sola nasang, iate lan te melambi' totemo, iatu kadanna Puang Matua tu la dibasa, iamotu lan mai Sarambu Peada' pasala' 8, angka 32 sae lako pasala' 9 aya' 6. Maikomi sola nasang anta perangi tu kadanna Puang Matua. Iamote, e mintu' anakku, perangina'. Belanna la maupa' tu to ungkaritutui lalangku. Perangi tu pa'pakilala ammu kinaa, da mutang umpalan penai. Maupa' iatu to mintu' to umperangina', sia kiallo-kiallo ma'kampa dio to ba'baku sia ma'kampa dio to ampang babanganku. Belanna minda-minda tu unnappa'na', ungkabu'tui katuoan sia unnappa' kamasokanan dio mai Puang. Apa minda-minda tu tang unnappa'na', iamo umpamasang kalena, mintu' to ungkabiri'na', ungkamali' kamatean. Nabangunanmo kakinaan tu banuanna, sia napa'mo tu lentongna pitu. Natunumi tu patuan direre' sia napasito'bo' tu uwai anggoro'na sia napasakka' tu medana. Nasuami tu passolanna baine metamba do daulu inan madao lan kota, nakua, "Minda-minda tu tang unnampui tangnga' melo, la tibalik anna sepang lumai," na minda-minda tu tang paissan, nakua ungkuanni, "Maimokomi, kandemi tu kandeku, sia iru'mi tu uwai anggoro'ku tu mangka kupasito'bo'. Tampemi tu mintu' katangpaissanan, ammi tuo sia olaimi tu lalan tangnga' kinaa." Rampo inde to tu kadanna Puang Matua. Siulu' sola nasang, lan te melambi' totemo, ulunna pa'nannunganta dikompo kade, perangi tu pa'pakilalana Puang. Perangi tu pa'pakilalana Puang. Siulu' sola nasang, perangi ke dipakilalakomi pia. Palan are' ke dipakainga'komi anakku. Belanna tae' iatu pa'pakilala la merenden lako kasanggangan. Iake kipakilalakomi, sia ke kiada'ikomi, manassana kumua tontongkomi kipakaboro', iamoto ma'perangikomi. Siulu' sola nasang, iate kada iate nenne' napa'pakilalan to matua lako bati'na kumua anna iatu bati'na ma'din kinaa sia matona'. Napamanassa Sarambu Peada' kumua tae' karugian dio tu umperangii sia umparinaa pa'pakilala, sangadinna kakinaan sia kamauparanri tu la nakabu'tui. Na minda-minda tu unnappa' kakinaan, ia duka unnappa' kamasokanan dio mai Puang. Lan aya' 35. Na minda-minda tu to tang unnampui kakinaan umpabu'tu karugian sia kasanggangan dio kalena. Sitarru'na nalesang pa'basan kumua iatu kakinaan manassa umbangunanmo banuanna. Na lan banua iato napasakka' kakinaan tu mintu' silasanna dio to medana. Tanda mali' sia tanda pa'kaboro'na kakinaan anna pasakka'i tu mintu'na to. Kumua natamatiku tu mintu' to tang unnampui tangnga' melo sia to tang paissan. Naongli' tu mintu' to tang manarang namentama banua kakinaan ungkabu'tui kamauparan sia karongkosan. Siulu' sola nasang, napamanassa te pa'basan kumua ullendui kakinaan ma'dinki' umpasibellakan melo na kadake. Tae' na mepakulle manna umpasibellakan melo na kadake, sangadinna ullenduianna to napabatta'ki' unnola lalan katonganan. Siulu' sola nasang, umba nakua lan lingkana katuoanta? Sitonganna iatu Puang tontong mekamali' sia naanga' dikua anna kinaa, naurungan nenne' mepakilala. Umba takua umpebali tu pa'pakilala iato? Moi na pa'pakilala iato ma'din bang umpatu'u pe ara'ta sia umparosso inanta, iaraka na umpasoyang sumanga'ta. Apa sitonganna iatu pa'pakilalana Puang la merenden lako kamauparan sia kamanapparan. Maikomi anta ma'tangnga' kinaa untimang pakkanni tu pa'pakilalana Puang. Amin. Ta timangi kurre sumanga' te kadanna Puang mangka tarangi. O Puang Ambe' mamase, kurre sumanga' Puang tu kadammi masero masiang sambu tama pa'perangingki massola nasangkan. Sangadinna kumua, o Puang, mangakukan tang pabelakan la umpogau'i te kadammi ke toyangkomi dio mai kaleki. Iamoto, o Puang, tontongkomi mikambaroikan, tontongkomi mipakilalangkan lan mintu' sulapa' katuoangki, o Puang Ambe' mamase. Lan te melambi' totemo, o Puang, anta'kan lan mintu' sara' pengkarangangki. Pasikambelakan jao mai mintu'na bala' kasanggangan sia sanda petoba, o Puang. Angki tuo maupa' lan katuoan tu mipa'kamasean palako kami massola nasangkan. Pagarri' tu sala budangki, o Puang, lan sanganna Puang Yesu ki massambayang. Amin. Siulu' sola nasang, rampomo inde to tu pa'nannunganta lan te melambi' totemo, salama' lako kita massola nasangki', salama' mengkarang, Puang tontong mepassakke. Shalom.